Hon pia, i biak Pathian min i pahtawi hi. Tuni'n a, ya kon ding khang na hi, kei i kai kei a, ya len che kon gen din. Tuna, tuni tak a, hui kual ya nu a zahtakhuai Pu Lam Khan Pau, Council Chairman leh a zahtakhuai Pu Pi Song Lian Lal, huai banah YPA Headquarter President, amaute a masa in zahna ka pia hi. Tuni a kei kon din khak na zing ahi di. Taksa lou na ziakin hia ding ditu a ding thei kei a. A din theilou chiang theisak a, Vice pa, nang na din kei leh Vice a din ding ahi ka chi a. Hileleng, Vice pan, tuni a hun khak na zang ding ka hi, a chi ziak Pu Kan Thang ahi a. Kei sinai na buai taka ka om lai in phone hong tung a. Na lawmte nangman na zang in a chi, a chi chiangin. Tuni a nute kivui a, minute a hon e por kia san kilawm lou a bang sim na. Hiai hun, vuang mou di ka chi chiang in, phattuam ngaihna chi kha thei lou di a ka chi a. Kong liam tou mai a. Huaiziak a ken, hiai hun hon zang kha ka hi zaw. Huaiziakin mipite na kilamen, a bang din ka ding ta kei a. Poi ka sa pen mah hi. YPA kichi hi, a gen thou lam pang hi zaw lou, a sep thou ahihmanin a gen thou lam i ha a bawl kei ding ua. Tam lou chik ka hon gen ding. Bungmual in YPA Raising Day lop di, hun sawtpi apat a leh kisawm sek a, kilohsam sek a. Tua piching taka lop thei di dinmun a om chiang kipak in a. I heutute, ka na sam a singpi ka na dawnpite a, ka kilawm mahmah hi leleng. Mihing tup bang Pathian vaihawm leh mihing tup ngaih kibang lou ahihmanin a. Tei chi sam, ka zang thei kei a, poi ka sa. Tuni'n a, tam ka gen kei ding a, phattuam ngaihna i chih hi. I mohpuakna khem val a, na hoih sek ahi. Mi a dia thil phattuam hi ahi. Mi a dia hin ahi. Chi theihna. Huai i mohpuakna i sep zoh chiangin a phattuam ngaihna sakha nai kei in a. Phattuam ngaihna sakha nai kei in a. Huai tung vung a. Phattuam ngaihna ngaih kha ta ken thei leng. Ka deih a. Thugen siam pipi, muanhuai pipi, heutute'n a om ahihmanin a leh. Kei a dia, ngampi a om kin leh buang a, chi hi ahihmanin tam ka gen kei ding a, hiai teng ka khin ding a, YPA Bungmual tam sawt e. Kon gen lai dia kei leh, Lamka block a advisor khat ka na hi te sa mai.